ओरे थारा बटदार की तो रे, तूने पैसा उछाल के दूसरा खेत में मारो सारो खाद फेंक दियो। मैं कसे तसे दूसरा से मांग के तो लायो थो रे, थारी तो रे बटदार की तो रे। ए, दूसरा खेत में खाद फेंक, दूसरा खेत मारो खाद फेंक। ए, बोरी कहाँ मिलेगी यार? क्यों रमेश दा, तमारा कन खाद की बोरी है कई यूरिया की? होय तो दे दो यार। अरे यार मंगू बा, या तो वेल्डिंग की दुकान है यार, खाद की बोरी की नी है यार। अरे मैं ऐसे नी कह रियो हूँ, मतलब तम सोसाइटी से लेके आया होगा नी यूरिया खाद की बोरी, बची होय दे दो मारे एक आध। अच्छा। यार मंगू बा, मारे कने दो बोरी थी, अभी खेत में फेंक के पानी लगायो, सोसाइटी में देख लो मिल जाए तो। अच्छा नी है, चलो ठीक है फिर। क्यों भैया, तमारा कने है क्या यूरिया खाद? यार, मार कने भी नी है यार भैया। अच्छा, तमारा कने भी नी है? चलो ठीक है, मैं सोसाइटी में देखूँ फिर, जाऊँ जदे वहाँ के मिले तो मिले ही है। कई करूँ यार, रमेश दा कन से भी आगो, उनके पास भी नी मिली यूरिया को खाद मारे। एक काम करूँ, सोसाइटी में चल जाऊँ, वहाँ देखूँ मैं, वहाँ मिल जाए यूरिया खाद कदी। ओ छोरा, यहाँ रे। हाँ दाई जी। अरे बेटा, मैं रमेश दा के पास घूम्यायो, उनके पास भी नी मिली यूरिया खाद, तो अपन ऐसा करा, सोसाइटी में चले, वहाँ देख ला यूरिया खाद मिल जाए अपने कदी तो। चलो दाई जी। चल गाड़ी स्टार्ट कर। सोसाइटी मिल जाए तो बढ़िया है, यूरिया खाद अपने। खाद फेंक के पानी लगा देंगे गऊ में अपन। हाँ। चल बड़ा। चलो। चल। बस, बस, बस। नाना, तू यहीं रुक, मैं अंदर जाके बात करके हूँ। हाँ। बेटा, उनने तो मना कर दी कि सोसाइटी में खाद नी है, अभी आएगा तो फोन लगा देगा। ले चल, चला घरे अपन। हाँ। गाँव मांगे कोई दूसरा से। ले छोरा, रमेश दा का कने गया तो उनका कने खाद नी मिली, और सोसाइटी में गया था, वहाँ भी खाद नी मिली। अब बस पप्पू दा ही बचे, उनके पास और पूछूँ मैं कदी यूरिया खाद मिल जाए तो। हाँ दाई जी। गाय होके निराव कर दे तू जब तक। हाँ। यार, कोई बोलूं, हाँ, पप्पू दा से पूछूं। क्यों पप्पू दा, तमारा कने यूरिया खाद की बोरी है कई? होय तो दे दो यार, मैं तमारे बाद में दे दूंगा। यूरिया खाद की बोरी? अपना कुआ पे पड़ी, ले जाओ, मैं पानी लगाऊंगा जब पर ला दीजे यार। हाँ ठीक है पप्पू दा, तम पानी लगाओ, जब मैं ला दूंगा तमारे खाद की बोरी। जाओ, मैं ले जाऊंगा। चलो, अच्छे रू मिल गई खाद। ऐसी होई पल्ली यार। सुन बटदार, अब अपना गऊ नी बड़ा हो चले, तो तू घरे जा और एक यूरिया खाद की बोरी लिया और इन गऊ में फेंक दीजे। हाँ मंगू बा, पर यूरिया खाद कसो रे? अरे सफेद सफेद रे दाना भात, तो तू जल्दी जा घरे और लाके फेंक दे गऊ में, फिर पानी लगाएंगे अपन। हाओ मंगू बा। जा। डोरी बोले की दी। लो मंगू बा, ले आयो खाद मैं। उतार दे, नीचे रख दे। लो। अरे बटदार सुन, तू यो खाद है नी हिसाब से फेंकजे और बिखेरो मत करजे। यो खाद मैं नी गाँव में से मांग के लेके आयो, सोसाइटी में भी नी मिल रियो। क्यों मंगू बा, यो खाद सोसाइटी में क्यों नी मिल रियो? अरे बटदार, अब कई बताऊँ थारे मैं, सोसाइटी में जो खाद आयो थो नी, वो सारो खाद किसान ले गया और अब सोसाइटी में खाद भी नी आ रियो। यो तो नीट करके गाँव में से मांग के लेके आयो मैं, तू बिखेरो मत करजे, ढंग से फेंकजे ओमें। हाँ मंगू बा, मैं फेंक दूँ मैं खाद, ये बोल तो तुम्हारे। हाउ। ले जाओ। उठाओ। उठाओ। ओ, टापर तो टाप खाने। ले, ढंग से फेंकजे, बिखेरो, हाँ, मत करजे। यार, म्हारे एक बात समझ में नी आ री यार, इनका मंगू बा का चार पांच तो कुआ है, जे म्हारे इना कुआ की नी मालूम, इनको यो खेत है कि यो खेत है, कई करूँ यार। चार पांच खेत एक जगह, जो भी गऊ का सभी खेत, कई करूँ यार, समझ में नी आ री। मैं तुमसे पूछना भूल गयो यार, कई करूँ, असो कई करूँ यार, जिसे म्हारे मालूम पड़ जाए कि मंगू बा खेत यो है कि यो है। अच्छा। अगर मैंने गलती से दूसरा खेत में खाद फेंक दियो, तो मंगू बा म्हारी बैंड बजा देगा। ओके लिए कई करूँ? हाँ, आइडिया। म्हाकन है 10 रुपया। अगर 10 रुपया आया, तो मंगू बा खेत यो है गऊ को, और अगर भारत आयो, तो मंगू बा खेत ये है, यो गऊ को। अब उछालूंगा। हाँ। हाँ, अब आई मार समझ में, एको मतलब भारत आयो, एको मतलब मंगू बा को खेत यो है। अब मैं हो जाऊँ शुरू खाद फेंकनो। उसे लो जो तो जमीन तेरे को हाथ में, फटाफट खाद फेंक दूँ। लो, मंगू बा ने नी, ये ढीमरा भी नी फोड़्या है, सब म्हारे माथे रख्या है। चलो, फेंकूंगा थोड़ो थोड़ो करके, बारीक बारीक। कम कम फेंकने की रूम लेनी है, कम कम फेंको। अरे यार, म्हारे खाद फेंकने में मजो नी आ रियो। पेला ऐसा करूँ, पेला ये ढीमरा फोड़ लूँ, है नी? बा, अच्छा, तो बाद में फोड़ लूँ भाई, पेला फटाफट फेंक दूँ। एक काम करो, तो खाद फेंक दूँ, जा रियो। कई बटदार, तूने फेंक दियो खाद? हाँ मंगू बा, मैंने अपना खेत में सारा में खाद फेंक दियो। कितो कर फेंक दियो? ओरे थारा बटदार, तूने कई कर दियो? क्यों मंगू बा, अब कई कर दियो मैंने? मैंने सारा खेत में खाद फेंक तो दियो। अरे थारा बटदार की, मैं बड़ी मुश्किल से तो गांव में खाद मांग के लेके आयो थो, और तू बता म्हारे, तूने के खेत में खाद फेंक दियो? अरे मंगू बा, मैंने तो अपना खेत में फेंक्यो खाद। अरे बटदार, थारे केने की कि यो अपनो खेत है को? अरे मंगू बा, म्हारे नी, तमारा सब खेत की मालम थी, बस म्हारे नी, इना खेत की नी मालम थी कि मंगू बा खेत यो है कि यो है। तो हुयो कई, फिर मैंने लगायो म्हारो दिमाग, तो म्हाकन 10 रुपया ही, ये 10 रुपया। तो मैंने सिक्को उछालियो कि अगर 10 रुपया तो मंगू बा खेत यो है, और अगर भारत आयो तो मंगू बा खेत यो है। फिर कई हुओ, भारत आगो तो मैंने हम खाद फेंक दियो। ओरे थारा बटदार की तो रे, तूने पैसा उछाल के दूसरा खेत में म्हारो सारो खाद फेंक दियो। मैं कसे तसे दूसरा से मांग के तो लायो थो रे। थारी तो रे बटदार की तो रे। ए, दूसरा खेत में खाद फेंक, दूसरा खेत में खाद फेंक। ए, कहाँ से लेकर मैं खाद में? बता, कहाँ से लेकर मैं खाद में? आयो रे बाप।